Ямалын мунісны кӧр видзысьяслӧн бӧръя гажъяс. Та дырйи панласисны кӧра доддьясӧн, вермасисны войвывса ворсӧмъясын да чылалісны кын чери да яй. Кыдзи тыдовтчӧ, та дырйи весиг шедӧдісны гастрономическӧй рекорд. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Тяжело резать? Ножик идёт, вроде неплохо, нормально. Кужысь сюсь кияс вундасьӧны ӧдйӧ. Кын кӧр яй вундалӧны Ямалысь 20 участник. Мы всё это посчитаем. Ми тайӧ ставсӧ лыддям, содталам и пыртам Россияса рекордъяслӧн базаӧ. Видлыны войвывса чӧсмасянторъяс воӧны и мукӧд каръясысь. Оленина. Ме видлі кӧр яй, сьӧлӧм да весиг кӧрлысь кывсӧ. Меным ставыс зэв чӧскыд, и тані гажыслӧн зэв бур ру. Татчӧс олысьяслы ас синмӧн аддзыны кӧръясӧс абу дивӧ, а со воӧм гӧсьтъяслы шемӧсмӧдана тор. Кӧраяслӧн гаж тундраӧ ветлысьяслы зэв виччысяна лун, кыдзи быдӧнлы Выль во. А со том йӧз та лунсӧ виччысьӧны, медым вӧчны кӧлысь яран традицияяс серти. Мне очень приятно просто. Меным зэв долыд видзӧдны, казьтывла челядьдыр, миян кадӧ татшӧмыс эз вӧв. Но и медся виччысянторйыс гаж вылын — кӧра доддьяслӧн ордйысьӧм. Веж морозысь да зэвтчӧмысь быттьӧ вирыд сувтлӧ. Но Норвегияысь воӧм врачӧс татшӧм поводдяӧн он повзьӧд. Татшӧм здукъяс вӧсна позис да коліс локны уна сюрс километр сайсянь. В Северной Норвегии. Миян войвыв Норвегияын эм жӧ татшӧм гажыс, но абу татшӧм паськыд. Ме важӧн нин кывлі тайӧ фестиваль йывсьыс. И кӧсйи волыны, и сӧмын ӧні артмис. Меным ставыс зэв ёна кажитчӧ. Кӧръясыс, йӧз, кодъяс пасьтасьӧмаӧсь асланыс важысян-вӧдитчан кӧлуйӧ, та зэв стильнӧ. Что в мешках? Золото. Белое. Белое золото нашей земли. А со Тазовскӧйын чылавны босьтчисны кын чери, тані кӧсйӧны сідзжӧ пуктыны рекорд. Впервые в истории России. Россияын да мирын татшӧмыс медводдзаысь на, ӧти тасьті вылын медся ыджыд порция. Миян 15 участник, и ставныс найӧ кутасны вундавны кын чери, кытчӧдз сійӧ оз помась. Медся ыджыд порция да йи тасьтілӧн пасьтаыс 4 метра. Чирысь айбарч — татчӧс олысьяслы важся чӧсмасянтор. Небыд да чӧскыд чери сёйӧны сов да изӧм гормӧгӧн. Я не могла пропустить этот замечательный конкурс, поэтому я сюда приехала. Ставсӧ пасъялӧ войтыркостса агентствоысь федерацияса сёрнитчӧдысь Юрий Черных. Сылӧн кудйын уна чӧскыд рекорд. Мармеладысь медся ыджыд флаг, медся ыджыд торт. И со выль мирса медыджыд вермӧм: 138 килограмм да 400 грамма чылалӧм кын чери. Будет в открытом доступе. Та рекордсӧ быдӧнлы позяс аддзыны, видзӧдлыны Интеррекорд да Россияса рекордъяслӧн реестр сайтъясысь. Нож я свой наточила с вечера. Пуртӧс ме лэчті рытсяньыс, асывсяньыс нин ме вӧлі дась вермасьны. Ассьым вермӧмӧс ме сиа батьлы Сергей Александровичлы да мамӧлы Галина Кельчиевналы. Найӧ быдтісны да йӧзӧдз вайӧдісны сизим челядьӧс. А со тайӧ нӧшта ӧти рекордсмен. Сідзжӧ чужис да быдмис тундраын. Владимир Пяк видзӧдӧ правилаяс бӧрся. Сійӧ ачыс унаысь нин вермывліс войвывса многоборьеын. Метание тынзяна на хорей, установил рекорд России. Хорӧй вылӧ тынзян шыблалӧмын ме пукті Россияса рекорд. 333-ысь веськавлі. Ывлаас кӧ зэв кӧдзыд, ӧти пӧлӧс тынзян шыблалам. Шоныд кӧ — мӧд пӧлӧс. Арнас кор зэрӧ — коймӧд. Став гусяторсӧ ог висьтав. Переживает перед стартом, поэтому отворачивается. А тайӧ Яднӧ семьялӧн ошйысянтор. Кӧраяслӧн ордйысьӧмъяс вылын вермывліс 10-ысь нин. Шуӧны сійӧс Сэреко. Яран кыв вылысь кӧ вуджӧдны, еджыд. Их в стаде не так много. Татшӧмыс стадаын абу уна, шоча паныдасьлӧ, мый еджыд кӧръяс чужӧны. Сэтшӧм мича да нӧшта на и ён. Та лунъясӧ Аксарка да Тазовскӧйын пуктісны гастрономическӧй рекордъяс. Чылалісны некымын сё килограмм кын кӧр яй да чери. Нывъяс петкӧдлісны ассьыныс мича паськӧм. Том гозъя ворсісны кӧлысь. Вӧлі и гажлӧн медшӧр юкӧн, кӧра доддьяс вылын ордйысьӧм. А нӧшта национальнӧй войвывса вермасьӧмъяс да ворсӧмъяс. Важ сьылан-йӧктан фольклор. Кӧр видзысьяслӧн гажъяс таво нюжалісны кузя. Матӧ кык тӧлысь, пӧшти быд ыджыд оланінын, чукӧртчывлісны тундраӧ ветлысьяс. А ӧні нин кӧр видзысьяс бӧр бергӧдчасны нэмӧвӧйся удж дорӧ, муналасны тундраӧ и кутасны дасьтысьны мӧдвося гаж кежлӧ.